Vau i pāpaʻi i taua tumu parau ra nō tā tātou nei faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa hoʻi ra ia Poemoana. Nō te mea ʻua hinaʻaro mātou, ʻua hinaʻaro hoʻi ra vau e haʻafaufaʻa i te parau nō te ʻū ʻuteʻute, ʻaore rā e parau-atoʻa-hia e te ʻū ʻura. Mon travail traite du thème Te ʻū o te mana. Donc c'est la couleur, le rouge, le rouge écarlate surtout. C'est un thème qui est fort puisque c'était la couleur qui représentait la puissance en fait des ariʻi nui. I roto i te hīroʻa tumu māʻohi, te auraʻa ra, e ʻū mana roa te reira, e ʻū te reira nō te ahi, e ʻū atoʻa ra te reira nō te mana o te mau ariʻi. ʻIa ʻite mai tātou i te tau mātāmua, ʻia riro anaʻe te tahi ariʻi ei ariʻi nui, e tātuahia ʻōna i te tahi marō ʻura, e te ʻū, e marō ʻuteʻute ʻia parau-anaʻe-hia. Nō reira vau i hinaʻaro e haʻafaufaʻa i te reira parau nō tō tātou nei hīroʻa tumu, tō tātou tuaʻāʻai, e te parau hoʻi ia nō te māʻohi, nā roto i te haʻafaufaʻaraʻa i te parau nō te ʻū ʻuteʻute i roto i teie faʻanahoraʻa. Tē ʻite nei ʻoutou, tei roto mātou i te tahi vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo raro fenua, e faʻaʻite i te nūnaʻa māʻohi, te nūnaʻa o te ao atoʻa, e huru taʻa ʻē rā te ʻori tētahi i teie nei, e piti nā manaʻo, tētahi manaʻo tupuna, tētahi manaʻo ʻāpī, i roto i teie hōhoʻa ʻori, huru ʻori ʻāpī nō Poemoana. I tāʻu manaʻoraʻa, te ʻōpuaraʻa ia Poemoana i roto i teie ʻohipa ʻori, e ʻōpuaraʻa faʻahiahia roa nāʻu, nō te mea ē, e ʻohipa ʻāpī teie tei rave ra ia Poemoana e ʻo Marae ʻUra. E nō te reira mātou, vau i tāʻu mau puʻeraʻa hoa, i tāpapa mai ai iāna. Donc voilà, vous verrez dans ma chorégraphie, j'ai souvent des gestes très forts, comme ça. J'utilise des ʻiʻi qui représentent un peu, symbolisent un peu le mana du ariʻi. Donc voilà, je vous présente mon travail, je fais de mon mieux, j'espère que ça vous plaira, et voilà.